Iya, Jack. Cia. Cia, Jack. Terus. Ayo, Jack. Cia. Cia, Jack. Terus, Jack. Sadiki, sadiki. Iya. Boleh. Stop, stop, stop. Selamat pagi. Selamat pagi, selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu. Iya. Apa kabar, Dora? Sehat-sehat. Nah, ini ada ator-ator ni kapala. Kita Sinterklas dari mana, Utu? Mar Utu nyanda jam 1 to, iyo, da pigi. Ini Utu da bilang, ini sama deng Sinterklas tu Utu da tegor jam 1. Aduh, kalo orang da bauni di YouTube, tau kiapa ni Utu so sibuk le da ator-ator ni topi Sinterklas di kapala. Mana muka, mana blakang sudah pake jo. Utu pe kapala kacili ni, topi Sinterklas pe basar. Jadi dia sama deng pake helm ni. Ator ka sana dulu, bae-bae. Iya. So tamiring, kase ka sana. Yang penting katu torang lewat pake indah, so kan ada semua dalam rangka suasana Natal. Iyo. Sekarang su tanggal berapa, ko? Su tanggal 23. 23 kurang berapa hari? H-2 ini. Besok H-1 sudah. Iya. Tanggal 25 Utu nda rasa. Aduh, kan, kong Utu, iya, luar biasa. Kita ada people, apa, ada pantau-pantau, iya, iya, sepanjang jalan kenangan di mall-mall sana. Ah, kong bagaimana, anak, pantauan? Oh, do, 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 luar biasa. Luar biasa. Depe penjualan-penjualan. Aduh. Mo bilang daya beli kurang, nah, dapa tako tu orang. Iya. Dorang bilang komang, "Oh, ini negara so efisiensi." Iya, efisiensi. Nyanda dapa rasa depe efisiensi. Perampingan, belum bilang so ikat pinggang atau apa samua. Mar tetap nyanda. Tetap. Namanya menyambut Natal sama dengan ada bacarita, iya, to, dorang bilang bagini. Bukan maeng. Ini Natal tahun ini, iya, dapa rasa skali depe rame. Beda, iyo, kate dengan tahun lalu, dengan 2 tahun lalu. Ah, betul. Nah, ini tahun ini memang dapa rasa di jalang memang rame. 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 Bukan apa, kalau tahun lalu nyanda bagimana to, iya, memang, iya, suasana Natal, so dia cuman mo rame di tampa-tampa, apa, pusat-pusat perbelanjaan. Pusat perbelanjaan. Mar ini Utu mo maso dari Pal 2 jo. Ah, iya, iya. Odo, memang so dapa rasa skali. Memang rame itu oto-oto katu, apa, kendaraan-kendaraan di jalang, di jalang-jalang. Luar biasa pe banya. Arus lalu lintas memang padat kalau di Manado. Iyo. So deng pickup-pickup, bukan cuma, iyo, kalau itu so deng bus tu pickup, aduh, dorang biking akang pantutu, ah, itu baru Utu mo bilang. Biasa oto-oto bus-bus besar. Kemari dari Tombatu, dari Amurang, iyo, so mo turun ka ini, komang pickup-pickup dorang so pake tenda di blakang. Iyo, to, dorang so bawa dofoma, anak so bantal di situ. Pokoknya luar biasa dorang pe perjalanan, So itu Utu bilang bukan main ini kota Manado, kang, khususnya di Manado, dang. Kalu Piala Dunia rame deng bandera-bandera peserta Piala Dunia di pinggir jalang. Iyo, mar, kalu, apa itu, kalu Natal, so rame dengan bunga-bunga, kembang-kembang api, bagitu juga. Lampu-lampu, ornamen-ornamen Natal, odo, Utu lia itu yang di Paser Putih sana. Iya. Pemerintah kota da bekeng. Iya. Odo, Utu, kalo mo bagus pigi situ malam. Toh? Malam kong dorang da bekeng dang rupa depe salju-salju dang. Oh iyo, kang. Utu cuma da lia, Utu pe tamang da kase. Kong itu bilang, "Itu kok ngana cuma tinggal-tinggal di rumah, ngana pe tamang da kase kaweng, so ada salju kote turung di Manado, torang nintau." Salju buatan. Mar katu ya, untuk memperindah, kang. Akui jo katu memang pemerintah Kota Manado da beking bagus. Bagus katu. Artinya, apa ya, orang katu santai-santai dari dorang so lala-lala bablanja, toh, jadi dorang pe tampa santai di situ, tampa istirahat. Dengan apa? Bafoto-foto, Utu. Iyo, aduh, apalagi momen di mana le mo dapa bafoto, kong di banya sede dengan kado-kado, tu biking kado udang, pe basar skali. Iyo. Kong ada depe salju-salju, kita ada lia dia ada, bayangkan, Utu, kita cuma di ujung idong mo pigi. Kita cuma di Sario sana, kong kita nyanda jaga dapa pigi di situ, no. Itu, kita no. Cuma ada lia-lia tamang-tamang pe postingan-postingan. Tapi, aduh, kita ini hari ta musti pigi komang ka sana, penasaran kita. So itu, no, Utu pe tamang ada tulis, aduh, tu bukan main, kang. Heeh. Dorang bilang, "Mama-mama so di mampos, nento papa-papa so mo mampos." Deng di mall, Utu, bagini. Kita memang katu dapa sayang, kau dong dua musti sabar panjang, papa. Sabar panjang. Sabar. Di toilet, to, dudu dorang so baojo, so deng dorang pe anak, de pe mama, apa de pe mama, mama kasang ada pi baca de pe mama pe kebutuhan, to. Nah, napa tu papa da buju sudah, napa deng handphone jo. Yang penting anak ada handphone, dudu di sei, badiang. Ada so babadiri-badiri di tiang-tiang, batunggu kita. Aduh, memang kita ada lia luar biasa, memang rame ini tahun ini. Bapak-bapak, apalagi tu kemarin Hari Ibu, iyo to. Iyo. Ibu-ibu kesempatan babelanja, bapak-bapak kesempatan bajaga. Serta so dapa, mama-mama bilang, "Datang ame kamari." Kira lei so mo pulang, nyanda, masih berdiri. Ada di sosial media, kita memang bukan main ni orang, ada orang da ambe de pe gambar ini, kang. Kita ada lia, kita tatawa sandiri, Utu. Ada kasang ini bapak-bapak, bapak muda dang bagitu. Dia so dudu di sei lorong bagitu, di satu pusat perbelanjaan. Kong di sabla ada tas, mungkin dia batunggu maitua, kang. Tunggu pa de pe mama mungkin deng anak da bapa. Nah, kong dia da haga mungkin tu struk. Dia da haga, dia da buka bagini, dia da lia tu struk, dia da baca-baca tu struk. Kita bilang hati, aduh, dia bilang tantu, aduh, pe mahal kote, kang. Dia cukup, apa, dorang bilang, cukup beking robek popoji ini, iyo to. Iyo, mar luar biasa komang, Utu. Ini tahun ini dia pe rame menyambut Nataru ini luar biasa. Berbeda dengan tahun lalu, dengan 2 tahun lalu berbeda sekali. Ini komang rame luar biasa. Aduh, memang. Sama deng kalamaring, Utu pigi di salah satu dang, di Bendar. Iyo, iyo. Aduh, kong memang katu, Utu pe kira apa ni da heboh ini? Ternyata katu ODGJ, kan? Orang dalam gangguan jiwa. Dia babataria, babataria, apa, mungkin katu tu, apa, dorang bilang Satpol PP so kenal pa dia. Iya. Dia bilang, "Copet, copet." Utu bilang, "Ih, kiapa ada copet ini? Satpol PP cuma tatawa-tatawa." Iya. Iya, dia langsung kan, kong dorang tanya, "Kang, kiapa, ada pancuri akang apa? Kita pe hati ada tu cowok pancuri." Aduh, bilang, "Aduh, ma, pantas ini Satpol PP cuma dia kase biar pa dia." Maria so bagitu beking rame, kadang-kadang beking rame. Kira ada pancuri akang apa? Cuma kata, de pe hati, kata dorang, dia ada kata tu nyong so pancuri, Utu bilang, "Ya, mungkin katu stres to atau apa." Mar kalau bicara apa, memang so lebe banya ini ODGJ di apa. Iya, banyak yang berkeliaran, berkeliaran. Bukan cuma di Pasar Ampa, di Bendar sana, Utu, kita da lia le, so ja bajalang di Patung Kuda sana, di Paal Dua, ada. Pokoknya di daerah-daerah Sario, ada. Banyak katu tora, sebenarnya apa, mungkin keluarga ndak mampu mungkin untuk merawat, kan. Tapi kalau apa kan ada dinas sosial atau dinas dari sosial. Atau dinas sosial atau dinas kesehatan itu tuh kita nya mangarti le. Dia apa, pa dorang, dorang ja perhatikan, ja bantu-bantu pa dorang. Jadi kalaupun itu, sayang, kang, ada torang ndak sangka-sangka, ada yang ini loh, apa kote dorang bilang, yang bae, tapi ada juga yang bakasar, yang sedikit kasar. Iyo, ah, itu yang torang musti jaga. Iya, ah, betul sekali. Itu nanti Utu bilang, kadang-kadang torang ja lia bukan kote ODG, mar ternyata kote ODGJ. Iyo, ODGJ, ya. Jadi musti katu, memang kalau di Bendar begitu so rame toh, jadi tu so musti hati-hati. Iyo, itulah salah satu ciri kota berkembang, kota maju. Toh, banyak de pe. Mar kalau untuk dilihat di Bendar sana, kita da lia-lia di sosmed, ada penertiban-penertiban penjual atau bagaimana? Ndak. Kalau penertiban penjual, rupa tadi pagi, Utu lia dang, eh, kiapa ini Pasar Bersehati komang so pe bagus sekalianan? Ternyata kote ada kunjungan. Ada orang, da tamu mo datang. Iya. Rencana kata Bapak Wakil Presiden. Oh. Mo pigi Pasar Bersehati, dorang. Bersehati. Aduh, aduh. Aduh. Oh, nggak, berarti ngana sebelum sampai belanja di Pasar Bersehati. Belum. Bersehati. Ko ngana pigi dia pe penjual-penjual biasa, biasa dorang di pinggir jalan itu. Iyo. Supaya jual samua to. Iyo. Enteru itu. Ini nyanda. Ini adodor. Rapi, rapi. Ngana rupa bajalang sama di atas tehel. Aduh, dorang so kase pinggir. Biasa tuh di sebelah kiri itu, dang. Iya. Ada ja tutu dengan apa tuh? Deng pagar besi, dang. Iya, iya, iya. Kan itu kan dipaka-paka omba. Tuh barumpu-rumpu itu. Iya, iya. Sekarang di situ tuh tampa bajual sayur. Jadi, oh, dong so ator, dong so bagus. Ator, dong so tata, kang. Oh, pantas kote kita ada pigi tadi kalamaring pagi, kalamaring pagi. Ada singgah di itu, kong bagini, oh, pala da sempat basuara. Iya, babilang. Ada pasang umbul-umbul, 02 mo datang. Ah, itu, no. Ah, itu. Kita ada, wakil presiden. Kita pikir 02 mo datang. Iya, iya. Ini wakil apa mo berkunjung, wakil wali kota, nyak mungkin wakil wali kota kong mo pasang umbul-umbul. Oh, pasti dari pusat ini dia. Iyo. Begitu. Oh, ternyata torang pe bapak wakil presiden. So itu, untuk bilang, mega buka main depe, depe apa, depe. Cuma mudah-mudahan untuk jangan nanti ada tamu dari pusat mo datang. Dorang bilang bagini, aduh, semoga dia bertahan terus, jangan cuma sampe eso lagi. Begitu torang bawa wakil presiden pulang, oh, ulang jadi begitu. Biasa kan di bawah jembatan situ sudah sutarere itu orang bajual sayur, oto-oto dang jebal. Ini kumang bersih. Bersih. Ah, hele rumpu satu biji nda dapa lia. Nggak ada, pokoknya ngana bajalang rupa di atas tehel. Licin. Salah sadikit tapalisi. Tapalisi. Mar katu kalau dorang bikin begitu, kang, penataan-penataan supaya katu tuh Jadi rapi. Jadi rapi. Jadi rapi toh. Walaupun di pasar tradisional, walaupun di pasar tradisional, kalau orang juga mo babelanja kan enak. Rapi, nyak bapece-pece, mo bajual iku, pokoknya sadap dang mo bajalang. So itu, cuma kumang banyak orang da bilang, "Mo, oh mate," tahu jo, oh, tuh bilang, "Oh, orang Tonsea ini bajual ini." Dia bilang, "Oh mate, buka main ini kepala dinas pasar." So talalu kumang. Di pasar ini kata, kase kamari tuh rame, tuh bakotor sadiki. Iyo, tuh betul juga kata dia da bilang. Kase kamari, ini datang kemari sama deng dia datang bawa beli jo di apa itu dong dia bilang Pasar modern. Pasar modern. Pasar modern. Jadi kase tunjung kemari tuh memang orang pasar tradisional, pasar ada ada transaksi jual beli di situ, kang, untuk Ada betul juga kata tuh tanta da bajual, tanta sapa so depe nama? Jadi orang kan begitulah, kalau kita jadi tamu kita bilang, "Ih, bersih sekali, kang." Ah, paling ini ada depe transaksi jual beli di pasar ini. Ah, coba kok bikin tuh pasar memang biar dia datang 02 atau wakil presiden mo datang, mar berdesak-desakan. Nanti depe pengawal no yang ator. Memang dapa lia ada tuh transaksi jual beli itu memang rame. Kalau so arakan begitu, ih, nyanda ada babli ini. Padahal pasar paling rame. Pasar paling rame, pasar paling top di Manado, Bersehati. Bersehati. Memang kan tuh waktu dulu tuh depe baru-baru dong. Aduh, memang pe gaga sekali tuh depe penataan. Sampe ada kuliner-kuliner. Iyo, di sebelah kiri bagian baru mo maso, sebelah kiri bagian ini dorang da bikin tu tampa UMKM di Bersehati. Ngana mau makan apa di situ ya, nyanda ada. Iyo tuh. Iyo, kurang cuan. Yang penting Apalagi so lala, Natal-Natal begini so lala. So lala, baistirahat, kurang pi cari makan tinutuan di sebelah. Jadi kalau ngoni mau pi Pasar Bersehati, kong ngoni lia kapa ini so tampilan berbeda. Jang kage. Jang kage lantaran ada kata rencana. Da tamu mau datang. Iyo, untuk cuma ada dengar-dengar, dorang da bacerita untuk da batanya, "Ih, rupa so gaga, kang. Wakil kata presiden mo datang." Jadi semoga juga tuh torang pe wakil presiden, marjo torang ciptakan torang pe daerah ini yang nyaman, yang aman. Iyo tuh. Asal katu buka apa, jangan nanti ada tamu kong mo berbenah, mo menata ulang. Semoga katu kerja sama antara pemerintah, masyarakat, apalagi tuh pedagang-pedagang di pasar, kang, dengan pemerintah kota yang mengelola, PD Pasar, kang, yang mengelola itu di pasar itu, dia kerja sama yang baik. Saling baku mangarti. Toh, kenyamanan juga begitu torang mo babli, nyaman, enak. Jadi torang biar torang mo baputar ka mana, mo bacari di mana, enak bajalang, bersih. Jangan kalau gitu, "Dah, sudah jo mo ka sana, bapece di sana, pe kotor di situ." Lain kali kan torang sudah jo mo pi babli di situ. Jadi kalau udah tata begini sama deng torang babelanja di pasar modern. Pas pasar modern. Nah, Jangan ketu sama deng Utu pernah ada tugas di satu daerah. Pertama ada pigi ke sana, do pe stenga mati ni, apa itu, signal. Signal. Iyo tu, sih tumben ini de pe signal pe bagus skali. Utu dorang so bilang, ada orang tamu dari pusat mo datang. Oh, cuma dapa lia di situ. Kalau signal bagus berarti ada tamu. Iyo tu, serta serta tamu pulang de signal dia bawa pulang. Nya se tinggal. Nya se tinggal. Nya de pe sisa memang. Iya, ada de pe sisa. Nah, semoga juga tu kalau walaupun dorang juga ada babilang dang, jangan sampai ketu cuma besok sampai besok ini pasar kong bersih kong rapi begini. Iya, semoga selanjutnya. Selanjutnya apalagi mau masuk ke 2026 berarti so ada pembaharuan atau penataan lagi, kang. Ah, gitu. Iya, jadi memang torang pe topik itu H-2 jelang perayaan Natal. H-2 jelang perayaan Natal. H-2 jelang perayaan Natal. Memang kalau dapa lia H-2 bagini, aduh, so bilang Utu kalamaring, itu orang mau masuk di, mau keluar deng maso, baku antri tu di apa, mall yang di Sario sana, iya. Depe antrian na mo maso, Utu, dari God Bless sana, dari Taman God Bless, itu depe antrian mo maso. Itu so jam berapa, Utu? Eh, so jam-jam 8 so, Utu, no. So malam. So malam. No bayangkan kong depe parkiran, depe parkiran biar mo sampe di tingkat lima le sana so nda ada. So full. Putar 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 ada dorang cari. Karena parkiran saja ndak ada di situ dan dorang pigi di kawasan. Dorang pigi di kawasan, dorang parkir di kawasan, iya. Kan dorang kurang bajalan. Biar jo jauh bajalan. Anggaplah olahraga. Cari tempat parkir dari kalau mau baparkir di pinggir jalan, ah, dorang pe bola mau dapa kase kempes. Itu no. Nimbole karena memang kan tu mau parkir di jalan dengan kendaraan yang membludak juga begini, itu kan menjadi macet. Iyo. Itu sto memang dorang da pikir. Memang kalau di dalam di ring road, eh, di ring road kata, di boulevard sana, boulevard. Ada berapa titik yang memang orang yang boleh parkir. Iyo. Jadi kalau ada tulis P kong garis merah, stop jadi situ. Jangan trek parkir. Kalau nyanda stop jadi situ, parkir di situ tuh. Kau akan menyesal. Kembali ke mobil, kau akan menyesal. Ban melihat akan mobil apa, banmu sudah dikempesin. Eh, torang mo basalam dulu. Selamat pagi. So setengah perjalanan. Ini no kalau baku dapa deng dorang, kalau so tabacerita, memang. Selamat pagi samua. Selamat pagi. Ada babadengar radio, radio kacili mau besar, yang ada babauni di YouTube, kang, di Facebook juga. Selamat pagi. Iya, semoga pagi-pagi bagini sama deng cuaca. Cuaca sama deng cerah. Cerah skali. Iyo, cerah skali. Jadi, for mama-mama basiap jo dari masih fruk, jam 10 so bale pi bablanja. Iyo. Paling bapak-bapak bilang, semoga jo ujang karas, jo kasiang. Nah, kata tadi malam untuk mau ujang, mar rupa nyanda jadi. Dia cuma itu angin cuma ada batiup sadiki dan mungkin ada kase, apa, ada kase baangin sadiki tu yang papa-papa da batunggu so lala, da kase bagi dulu sadiki. Lanjut jo dulu tu torang pe salam-salam. Selamat pagi samua, torang pe pemerintah, kang, yang ada di pusat, torang pe Bapak Presiden, Wakil Presiden, para menteri, pembantu-pembantu presiden, torang pe gubernur, khususnya Gubernur Sulawesi Utara, wakil gubernur, wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati. Di kecamatan juga torang pe bapak ibu camat, kelurahan, torang pe bapak ibu lurah, torang pe pembantu-pembantu juga pemerintah kota, pemerintah kabupaten, kepala-kepala dinas. Kepala-kepala dinas. Kepala-kepala badan, sampai di kelurahan, maweteng le. Selamat pagi. Selamat pagi. Iya, yang ada di pasar. Iya, yang sementara babalanja, yang sementara bajual. Selamat pagi. Selamat pagi. Yang sementara ada di dalam perjalanan, hati-hati di jalan. Hati-hati. Memang ini jalan frei. Nah, frei. Oh, Banyak sekali yang apa, masih dorang bilang nyana rupa tu hari-hari lalu anak-anak baskola masih rame, mar ini. Ini frei, Utu. Kita dari rumah saja setengah 7 lewat 5. Kita, aduh, soalnya nak mo riki kita ini. Doh, gaspol jo ini nih. Karena sunyi, sudah sampe di sini. Puji Tuhan, sampai dengan selamat, tepat waktu. So musti hati-hati, Dora. Iyo, tetap musti hati-hati, cepat-cepat, tapi ada perhitungan di jalan itu. Torang pe Bapak dan Ibu anggota TNI, Angkatan Udara, Angkatan Laut, deng Angkatan Darat. Deng torang pe bapak-bapak kepolisian. Kepolisian. Dorang sekarang lagi sibuk. Sibuk sekali. Mengatur pengamanan. Oh, lalu lintas, apalagi yang tu dia bilang mo di kawasan Boulevard sana untuk yang titik-titik macet. Aduh, luar biasa katu dorang pe dedikasi for negara, dorang pe tanggung jawab bertugas. Karena dari dorang ada ator untuk yang biasa mo di Sario, dari mo maso Ahmad Yani jo itu dia, kang, mo maso Gereja Abraham, di situ so macet. Mar dari kemaren kita da lia so, apa dang, nda dang. Iyo, so lancar, so lancar, iyo. Ah, so itu kan tu gara-gara dorang pe pengamanan. Supaya dong suka le torang pe masyarakat le ini dalam menghadapi Natal ini aman, lancar. Iyo to, bagi dong ngoni datang bablanja, nyanda bafeto, memang kadang-kadang sesadiki ada, bukang macet ko itu, padat. Padat. Torang pe oma opa, Oh, iyo, lansia. Ah, om-om, tanta-tanta, nyong-nyong, nona-nona. Deng nona-nona. Deng ade-ade samua, selamat pagi. Ah, semoga ja pagi-pagi bagini, kalo ada yang persiapan mo pi pasar, so mo pi bablanja persiapan Natal. Ada biasa dorang so pi pasar oras-oras bagini, supaya kata besok so nyak bakuruju. So nyak bakuruju. Di pasar. Besok kan so tanggal 24. 24, ndak rasa. Jadi besok itu, aduh, tu pasar tu hari Utu da bacerita dengan orang dari dinas pasar. Dong bilang, tu untuk tanggal 23 deng 24, dorang kata mo buka tu pasar 1 kali 24 jam. Oh, do, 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 do. Lantaran itu cuma dorang mo ator. Itu biasanya ada kan tu pedagang-pedagang musiman, Dora. Iyo, iyo, iyo. Sama deng pedagang bulu, iyo, iyo, pedagang pangi, pedagang daong nasi, pedagang bunga-bunga. Nah, itu yang biasa yang ja batutu. Jadi tu pasar, dorang semua tutup. Biasa kalo Karombasan dang. Iyo. Dari lampu merah dong semua tutup itu. Oh. Ah, dorang semua ada tu bajual dong nasi bulu atau bajual bunga-bunga. Dari katu kalo mo tumbu sampe pa depe memang pasar sampe di dalam, nyak cukup. Tu hari le, tahun lalu da pigi, baru sampe di mana, baru mo maso orang itu ke atas, so sampe di situ no dorang bajual. Jadi katu musti tata no bae-bae, supaya le katu torang nyaman. Deng hati-hati tu mama-mama mo bajalang, mo apa, tausa pegang dompet, bawa tas jo. Bawa tas jo kong gantong, iyo to. Biar le taru di muka, jangan taru di blakang. Bagitu mo babayar, kurang kage doi so nyanda ada, dorang kote so silet akang. Sekarang kan, aduh, kadang-kadang juga, kadang-kadang torang bilang, tanpa torang sadari, usunya na ada. Iyo. Ya, mo menyasal bagimana? Mo tudu pa sapa, torang nyanda dapa lia. Iyo, salalu manyasal di blakang. Iyo. Kalo di muka itu pendaftaran itu. Untuk mo ambe nomor kalo di muka. Mar katu di luar baku sedu, Utu deng Dora bilang cuma slalu torang ingat-ingatkan pa tanta-tanta, bukang le cuma tanta-tanta, nona-nona, anak-anak, apa, remaja-remaja sekarang kan dorang lebih suka bajalang dorang sandiri, mo bapili dorang pe baju, mo apa. Doh, pokoknya besok ini untuk pasar dengan pusat perbelanjaan ini, mall-mall ini dia mo full. Karena mungkin orang pe pemikiran bagini, kang, oh sudah, kita mo bli tanggal 24 jo, mo bli baju, bli spatu, apa samua. Nanti mo pigi tanggal 24 so sunyi. Jangan salah, jangan salah, justru ada orang le pigi di tanggal bagitu. Walaupun orang bilang, "Ya, so kurang depe sisa-sisa ini banyak." Justru so itu tu depe diskon lebe di bawah. Kadang-kadang tu orang bilang bagini, "Ah, biar jo pi bablanja basiang sadiki." Orang laeng le bapikir, "Aduh, menghindar banyak orang, pigi jo basiang sadiki." Apalagi ini sekarang kan so H-2 jelang hari Natal. Ya, dia pe orang, orang juga bajual tu dan sama dengan dari dinas pasar bilang, "Tu, ini kok tu pedagang-pedagang musiman." Musiman, mar katu mo bilang bagimana? Banyak orang juga, atau dorang sto mungkin mo apa, biking nasi jaha. Iyo to, perlu bulu. Bulu. Apa, biking sayur, ada pangi. Bagitu dorang bilang, mo hias tu bunga. Rumah deng bunga. Iyo, kalo dulu ini masih oma deng opa dang, ayah. Dorang salalu tetap musti ada itu bunga yang hidup dang, Utu, yang tu depe tangkai panjang. Ah, itu. Sama deng bunga tulip. Iyo, sama deng. Pokoknya dia ada, itu musti ada itu. Tiap tahun itu musti ada. Ada di vas bunga. Dapa ingat torang masih anak-anak. Anak-anak, iyo, memang katu. Kalo sekarang banyak yang krisan, iyo to, yang bunga-bunga krisan. Nah, apalagi tanggal 24 tradisi sama deng torang dua tadi, kalamaring ada bilang. Tradisi di tanggal 24 bagitu, to, banyak yang bersiarah, Bersiarah ke pekuburan. pekuburan. Nah, jadi katu memang sama deng untuk bilang itu pedagang-pedagang musiman itu. Iya. So membludak dorang. Membludak. So, mar lebih memang so banyak. Mar memang so bagitu memang dari dulu, dari tahun ke tahun, so nyanda mo heran Kota Manado. Jadi di dinas pasar katu iya so kerja keras. Ada pasar-pasar tertentu memang so ditutup, memang cuma khusus mo jual, ada yang bajual bunga. Jadi, iyo, dorang semoga juga tu berjalan dengan baik. Nah, deng depe katu apa, itu pedagang-pedagang, kalau dorang so ator, iyo, nah, iko katu. Iko akang, iko ke sana. Akang. Karena katu for samua pe kenyamanan. Kenyamanan. Begitu. Samua. Jangan kok mo suka samua, oh, di muka kita ni mau, kalau di belakang ada kan tu bagitu. Iyo. Ator juga ke sana samua supaya biar mo bajual di belakang, mo bajual di muka. Kalau memang berkat, tetap orang mo beli, toh. Memang katu untuk mo bajalang, oh, mai mo beli di sayur di sana. Iya. Yang itu tampa-tampa bunga, oh, sebelah kanan. Nah, iya. Enak toh, torang mo pigi satu arah. Bajalang. Sama begitu. Dengan kalamaring. Tertata. Toh, untuk dapet bendar di apa dia biasa dong dia bilang di shopping situ. Iyo, kan? Iyo, iyo. Presiden. Di Presiden. Aduh, ami itu kok lantaran nyanda cukup tu pampele. Iyo, horden, hordeng, horden. Hordeng, dorang dia bilang. Aduh, di sana dora mo masuk memang so hordeng. Samua, samua. Iyo. Sampe depe untuk mo cari depe konop apa di situ ada samua. Tu depe gate-gate, iyo. Mau horden model apa, toh, samua ada di situ. No? Kurang torang pe doi di situ. Mar memang katu dia torang juga samua dari bahan apa nyanda ada. Iyo, tinggal torang katu bapilih kong memang jago-jago torang bapilih, kong lia-lia akang ke sana tu mana tu lebe bagus. Bagus. Ya. Yang sesuai, pokoknya sesuai dengan selera masing-masing. Dan kemampuan. Kemampuan. Jangan katu depe budget horden ada rekeng-rekeng di rumah. Oh, satu horden paling 75 ribu. Iya. Kita mo ganti sekitar ada lima, enam horden. Iyo, ini horden. Dia. Nah, baru belum depe model kalau dia satu, kalau lurus bagitu, cuma pake depe glong-glong paling agak murah. Kalau dia pake poni le, iya, nah beda le. Kong untuk. Pake tu rupa trikis-trikis. Itu. Bagaimana? Apa depe nama itu? Aduh. Itu loh, untuk kalau dia nentau barang itu. Dia tiga lapis. Iyo, iyo. Tiga lapis depe horden. Dia pake dulu kaeng apa yang tipis dulu di belakang, iyo, baru depe horden di muka, baru depe poni. Aduh, memang katu sekarang kurang variasi-variasi. Jadi memang begitulah, bukan samua katu ya suka depe keindahan. Jadi kadang-kadang berbeda dari hari-hari, namanya katu orang mau menyambut Natal, Natal, tahun baru. Bukan cuma di saat Natal, tahun baru, ketika Lebaran le utu, iya, pasti torang pe saudara-saudara juga yang merayakan itu Lebaran melakukan hal yang sama. Iya, apalagi kan torang ini sama dia bilang, bo semua baku bawa. Tasambung-sambung, tasambung-sambung semua. Habis Natal semua memperingati Imlek. Imlek. Imlek, baru semua Lebaran. Lebaran. Nah. Ih, apalagi maitua sampe taplak meja do. Oh, dia. Aduh. Apa dang? Apa depe, kalau mo bilang kang depe taflak sampe horden. Horden. Pokoknya Vas depe bunga. Natal samua. Iyo. Natal samua depe. Untuk bilang pake jo ini, ah, soba taruh ini, soba taruh biasa. Cuma kok taruh biasa sadiki orang yang lihat tu jadi vas bunga no. Dia nyanda. Nyanda, tetap ganti. Tetap ganti. Pantas ada tu oto apa? Paket, totet, tetet, paket, paket. Orang untuk kalau mau paket begitu, untuk musti pesan dari bulan November, Oktober. Dari kalau so Desember begini, nanti muncul nanti Januari karena memang itu pengiriman mungkin dorang membludak itu paket, bukan cuma orang tu paket-paket le membludak. Apalagi so H-2 bagini kan. No. So lebe, dorang bilang so lebe mepet depe waktu. Iyo, rumah tapi anak lagi, huh, kita ada pesan itu sepatu sampe sekarang belum sampe-sampe. Sampe so mo beli, belum sampe-sampe itu sepatu. So itu, kita no? Bilang, ih, heran le kwa. So tau-tau so Desember bagini, ada mo baku pesan lagi bagitu. Iya, iya. So tau-tau dorang jaga terlambat dang. To namanya katu dorang pe bagitu membludak to. Mungkin dorang so apa, so pe baja bagitu. Nah, jadi memang katu kalau so H-2, samua so serba kesibukan. Iyo. Baik torang so sibuk torang mo dekorasi torang pe rumah, memperindah, baik itu so sibuk torang mo pi pasar, mempersiapkan torang pe menu, menu apa yang torang mo sajikan. Apalagi di kalau hari Natal. Kalau ada yang samua katu ba open house, kang. Open house. Cuma ada memang yang memang ba terima tamu banyak begitu, depe ada katu cuma keluarga apa begitu dang. Dorang-dorang pe istilah sekarang ba open house. Eh, dia ada ba open house. Mar nyanda menutup kemungkinan ada lagi itu cari gampang dorang. Mar, apa do, eh? Lantaran biasa, utu dia bilang, "Utu boleh mau pasiar?" "Oh nyanda, kita kok mau banatal di Airmadidi." Cari gampang gitu deh. Cuma suka dang tu bapasiar. Bapasiar. Memang orang pasiar. Bapasiar akang. Makanya katu biar cuma sadiki, no sadia akang. Torang tahu kalau orang mau datang pasiar. Masalah, torang deh, dorang kage ada torang pe tamu apa saudara-saudara yang jauh kong tiba-tiba datang, masa cuma mau kasih makan kukis. Itu no. So itu kan selalu kan pemerintah dalam hal ini torang pe pemerintah provinsi, pemerintah kota, kabupaten selalu ingat-ingatkan masyarakat torang ini, untuk apa, Natal jangan torang rayakan dengan hura-hura. Iyo tuh, selalu ini dorang ingat dengan sederhana saja. Mar, kalau untuk Lia, apakah memang torang, apa torang ini dalam yang termasuk menyambut itu hura-hura atau royale atau penuh dengan mau bilang kesederhanaan? Kalau dorang bilang apa yang mau bilang semua torang pikir biasa-biasa saja, kang. Sesuai dengan katu torang pe apa, torang pe berkat yang ada. Kalau kecuali katu utu mau bilang berhura-hura katu, dorang bilang pe istilah satu tahun le kok satu kali. So itu, Toh? Satu tahun le satu kali yang dapat cuman itu, kalau mau sadia akang tu miras, nah, usahakan katu itu jangan. Ya, jangan tala apa. Memang biasa tuh miras tetap pasti tetap ada. Cuma jangan talebe. Kontrol. Iyo, kalau memang so tala so bilang oh sudah, so nyanda. Bilang biar masih ada bilang aduh so abis. Mau babli, sudah jo mau babli. So itu. Gitu. Manyanyi manyanyi jo. Sama deh utu tu hari di salah satu daerah. Iyo, nih ada foto tuh, foto bupati, kapolres dengan apa, bapak dari tentara. Dorang pe foto, kong da tulis itu. Brenti jo bagate. Bagate. Nah, ini ungke ini so mabo, kong dia lewat, kong dia baca. Brenti jo bagate. Kong dia bilang, "Ngoni tiga jo tu brenti." Ada dang foto, apa itu depe nama itu? Baliho. Baliho pe besar sekali tuh. Kong di situ so ada kapolres pe foto, ada apa dari, so ada bupati pe foto, so ada kapolres dengan tu bapak dari tentara itu, kong tulis pe besar sekali. Brenti jo bagate. Kong ungke brenti kong dia ada baca. Brenti jo bagate. Dia dalam dia bataria, "Ngoni tiga jo tu brenti." Ada. So itu no, itu katu miras itu ya, perlu juga dalam torang pe tubuh, cuma mar jang talebe. Iyo, mesti kontrol. Kontrol. Ya. Itu selalu katu pemerintah brenti jo bagate. Jangan sampe torang le babalas, ngoni tiga jo tu brenti. Mar memang kadang-kadang apalagi sudah H-2. Mar dorang bilang kalau nyanda rame kata katu kalau nyanda tu barang itu dalam rumah kalau mau merayakan. Biasanya bilang ini no, so dong bilang tambah apa 1 gram tambah bagaimana so dong bilang itu. 1 gram, 2 gram, lama-lama satu botol, dua botol. Lama-lama pala pe got. Kiapa? Eh, ngana tidor-tidor di got situ. Eh, kiapa? Pala pe got. Pala belahi, kita bukan ta pe got, mar kita tukang bekeng-bekeng bersih. Oke dang. Aduh. Iya. Jadi torang pe topik hari ini H-2. H-2. Menjelang Natal dan Tahun Baru. Dan Tahun Baru. Oke. Boleh ngoni ba WA, SMS di 082195835080. Boleh juga kasih komentar di YouTube. Cerita-cerita pengalaman mungkin mama-mama atau papa-papa ada babelanja. Kanal. Informasi dan inspirasi. Pro 1. Astaga, bukan main, eh. He, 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 Nyong. Ngana, sini, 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 ngana. Bukan main ngana ini buang-buang sampah sembarangan. Sapa da se ajar pa ngana bagitu? Nimbole bagitu. Ngana ini, eh, jaga kebersihan. Kalau mantan boleh nggak buang sembarang. Ada apa ini? Ada apa ini? Pas, Pak. Ah, coba ada lihat apa? Ini generasi muda bagaimana ini, Pak. Fasung-fasung, kong sembarang buang sampah. Sembarang buang sampah. Mana tu sampah dia ada buang? Sana, Pak. Coba ambil tu sampah. Rasa ngana. Jadi, mau sampaikan bahwa buang sampah itu ada tempatnya. Di sini disediakan tempat sampah. Jadi dilarang buang sampah sembarangan, apalagi di wilayah tempat kita ini, pemukiman masyarakat yang ada. Jadi betul ini apa yang disampaikan oleh ibu ini, dilarang buang sampah sembarangan di Kecamatan Langowan Timur ini. Ya, boleh, silakan buang sampahnya di tempat sampah. Ya. Mam, doi dang. Oh, dodo anak, ngana kira ngana pe mama ini ada kono pohong ja kaluar-kaluar doi, eh, mancari, mancari, kasiang. Jang kurang sadiki-sadiki ngana minta, minta. Jadi anak muda, jang cuma angka-angka kaki dudu-dudu, eh. Banya sebenarnya yang boleh ngoni mo beking, kasiang anak. Ngana cuma mo dudu-dudu minta buka tangan, buka tangan, he, inga. Lebe bae tangan di atas daripada tangan di bawah. Mancari nda perlu jao-jao, banya. Apa perlu jo deng mama? Torang mo bausaha, mo bajual kacang. Kacang tore ini, anak, supaya tu doi tore-tore mo maso. Pake otak, pake otak, ya. Kesuksesan tidak lahir dari keberuntungan, melainkan dari kerja keras dan ketekunan. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform, dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News, membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ah, hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, bale ulang lagi torang. Iyo, di acara, betul, Baober. H-2 jelang Natal. Ayo, bagaimana menurut ngoni? Mungkin ada cerita-cerita menarik. Cerita menarik, boleh, hal-hal yang lucu atau apa, pengalaman, toh? Pengalaman-pengalaman. Boleh berbagi di sini. Iya. Ah, pa Utu so ada, kalau itu ta so mo baca dulu pa kita sini, ne? Coba Dora dulu baca. Nah, dari Ibu Aurina. Pagi, Baober, Om Utu, Tante Dora. Selamat pagi, Ibu Aurina. Ah, coba mo kase tau, kalau ka pasar jang kata bawa anak kacili. Kita aja yang besar dapa sambar, ta gepe-gepe, kang. Ah, betul sekali. Gitu jo. Ah, iyo, jangan bawa anak kacili. Jangan bawa anak kacili. Dari kalau ilang di pasar le, stenga mati baku cari. Stenga mati, kong dia manangis le. Manangis, sama dengan di, mar betul tu, di mall kita pernah dol bagini, tunggu eh, mo pigi di depe ini dulu. Resepsionis di bawah. Mo kase tau sapa ini da ilang akang anak ini. Tu anak so mo manangis. Iya. Ini dari Yulita Kendis Tempo-Tempo. Selamat pagi. Selamat pagi. Om Utu deng Tante Dora. Mo bilang cuaca di Kiniar Tondano, very nice, sunny. Berarti bagus tu. Salam sejahtera. Kiranya damai sukacita Natal selalu menyertai torang samua. Terima kasih, God bless. Tabea, dari Ibu Aprilia Kombos. Kalau torang so nda babli baju baru Desember ini karena pastiu kata depe macet deng rame skali. Ya. Cuma dari November torang so bastok baju deng yang laeng-laeng supaya Desember bagini kata tinggal fokus manimpang rumah deng mo masa. Bagitu jo ne. Sehat selalu for torang samua jelang Natal dan tahun baru. Ini ada dari Tante Yeni. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi. Tante Dora deng Om Utu. Aduh, bicara H-2. Tante Dora ada cerita. Tante Yeni. Apa kata? Tante Yeni kata ada bilang bagini, "Tu hari kita so pasang apa, bulu-bulu mata palsu dang." Kong? Tu Om Utu da bilang, "Kong lantaran kita talalu banya goso-goso, so H-2 tre, so tacabu. So tacabu tu depe sabla." No, bagimana, kang? Tolong jo kwa Tanta Dora dengan Om Utu kase akang depe solusi. Pi pasang ulang jo. Pigi jo di tampa di mana dapa pasang akang, mo pigi akang, pasang akang tu sabla. So lebe dekat, besok so 24, Dora. Dari bagini so oras-oras orang samua sampe tu di tampa medikur, pedikur sana, so rame. Ini dari mana? Dari pagi, Baober kata, dan mana Eko Melembuai, Tomohon. Cuman satu mo bilang, "Doh, bapirang jo ngoni," kata. Dari Pak Jokowi, Tomohon. Pagi, Baober, Dora deng Utu. Natal so H-2. So sama popoji le kata, semakin de min dua alias tinggal tiras. Mudah-mudahan nyanda. Sama dapa, pasti akan dapa berkat di laeng. Betul sekali. Ini dari Meici. Selamat pagi, Baober. Pagi. Tante Dora deng Om Utu. Selamat pagi, damai dan sejahtera for torang samua, ne. Tetap bersyukur dalam segala hal. Semoga torang samua kita semangat. Jumpa lagi dengan torang pe oma deng opa lansia Maitri Kembes dalam membagi kasih dalam menyambut Natal 2025 dan tahun baru 2026. God bless you. Terima kasih samua. Terima Salam ne buat torang pe kasih oma opa lansia Maitri di Kembes. Oke, dari Meici. Pagi, Baober, H-2 masih banyak jalan berlubang dan rusak, lampu jalan banyak yang nyanda manyala. Capek deh. Makase ne dari orang jalanan. Iyo, aduh. Berarti dia jaga babajalang katu. Utu le, kalamaring ada lewat kamari di Jalan Soekarno, iyo, di apa dang, Minut di sana. Minut sana. Aduh, ada tu lubang, dapa lia kacili, dapa lia kacili. Mar pe dolong. Mar dolong. Yang di Zero Point situ to. Iyo, itu so lama itu. Aduh, tu pe dolong. Depe di Zero Point bagitu, aduh, bahaya. Bahaya. Utu bilang, jebakan Batman ini. Bukan cuma Batman, ini kunang-kunang. Aduh, tu bilang, "Aduh, bukan main, kang." Ya, mar so itu so musti hati-hati, katu. Memang Iyo, karena memang di situ, jalang situ bulung bekeng, so banyak sekali lobang. Iyo, bahaya di situ, Utu, musti hati-hati. Apalagi so mo Natal bagini, kan, harus beking akang ka sana, ke. Ini dari RCS 2912. Pagi, Baober. Selamat pagi. Horas bagini, kata. Goreng tolor jo deng mie instan, supaya nyanda repot-repot. Kalau suka makang sadap, tinggal pasiar pa birman no, sama deng Om Utu bilang tadi, atau pa keluarga laeng. Baku sedu katu ne, semoga torang samua ada sehat-sehat. Dari RCS. Sapa ini RCS, kang? Deng nyaku kata nda pernah babli baju atau capatu. Kalau Natal deng Tahun Baru bagini, cukup cuci bersih-bersih jo tu baju deng capatu supaya dapa lia baru. Bagus ini depe usul no. Iyo. Utu so mo iko akang. Kan nya perlu baju baru. Iyo, tu. Yang penting, masa, orang bilang sehat-sehat. Iyo, no. Mar sama deng kalamaring. Utu ada di muka rumah, ada tu anak depe apa, "Oma, mari jo. Mo pi apa? Mo pi bablanja." Napa dia bapaksa kasiang apa? Mo pi babli biar cuma baju apa? Yang penting kok sehat-sehat to. Dia bilang, "Apa jo, Oma? Tuhan so sertai le torang satu hari, kong Natal bagini cuma mo bilang sehat-sehat. Katu musti kase baju baru." So jago le ni anak-anak anak-anak skarang babilang, kan, iyo. Nah, katu ada betul juga dia bilang. Satu tahun, oh, Oma, satu tahun le kok satu kali. Tuhan so jaga, dong untuk kita so kase akang berkat, kong torang le cuma pake baju kita bekas di hari Natal. Untuk depe oma bilang, "Bukan main ka anak-anak Anak-anak skarang." Ini ada dari Evi Yuli Wungkana. "Selamat pagi, Om Utu deng Tante Dora. Selamat pagi. Semangat menyambut Natal. Semoga damai sejahtera ada di dalam hati torang samua. Shalom. Noongan kata cerah." Oh iya. Selamat pagi, Utu deng Dora. Yo. Nah, Tante Dora, memang komang luar biasa ini Kota Manado. Mo menyambut Natal deng Tahun Baru, tu Kota Manado khususnya di pusat-pusat perbelanjaan rupa da sulap. Deng dapa rasa skali tu Natal deng sambut tahun baru, mar katu dalam sejarah baru tahun ini kong Jakarta bekeng konser Natal di Bundaran Hotel Indonesia, kang. Mudah-mudahan tiap tahun depe persiapan rupa skarang. Mudah-mudahan Manado tahun-tahun datang lebe hebat. Dari Dirk Palit, apa, Kakaskasen 1, Kakaskasen, Tomohon. Oke, ini ada dari Marcelino Warani Pelealu. "Selamat pagi, Om Utu deng Tante Dora. Pagi. Semoga sehat-sehat selalu, ne. Amin. Apalagi to so mo Natal. Semoga semua aman-aman deng tentram, baku-baku bae. Nda ada tu mo bilang-bilang baku-baku salah. Apalagi sampe memakan korban. Torang jaga keamanan di hari Natal dan Tahun Baru." Spesial dari Marcelino Warani Pelealu. Terima kasih. Makasih. Pagi, Baober, bicara pengalaman, ini mo Natal. Dapa inga 5 tahun lalu, pas kata mo bablanja di salah satu pertokoan, kong baku-baku tola. Padahal yang batola itu kote so iris tu tas, so nda dapa rasa. Pas mo babayar, tu dompet so ndak ada. Akhirnya, kurang jo kata sapu dada, kong minta kekuatan pa Tuhan. Mungkin ada hal yang torang perbuat so yang menyakiti De pe hati, kang. Puji Tuhan, torang masih ada sampe ini hari. Itu de pe pengalaman. Jadi hati-hati. Dari Ibu Siska, Talawaan. Terima kasih, Ibu Siska. Dari Pak Hans Mumek, "Selamat pagi, Baober, Tante Dora deng Om Utu. Orang Kanonang hadir. Cuma mo sampaikan selamat Natal Yesus Kristus dan selamat menyongsong tahun yang baru, tahun 2026. Semoga Manado aman-aman." Iyo, terima kasih, dari Pak Hans Mumek. Dari Arifandi. Selamat pagi, Baober. Pagi, Arif. H-2 bagini, tukang cat laku karas. Iyo. Samua so mo bapirang. Iyo to? Oh, pagi, Baober. Cat rambu kote. Cat rambu, kira le mo cat rumah. Iya, kira cat rumah. Lantaran Utu le da bacari tukang bacet le. Ya, so, apa, stenga mati. Imang jo. Iya. Lantaran le skarang ini kalo pi bendar, apalagi pi Ampa Lima sana, so stenga mati kalo ngana mo lia dari jao, tu burung luri deng tu kapala orang. Lantaran skarang so banya tu mera, biru, kuning, abu-abu. Iya, bagitu dorang skola kamari, dorang cat itam ulang no itu. Itam ulang. Sama deng tu anak di blakang rumah, dia cat abu-abu. Kong Utu bilang bagini, "Aduh, bukang main ngana, Kim," de pe nama. "Bukang main ngana, Kim, kong mo skola?" De bilang, "Cat itam ulang no." Itu no. Tahu jo dia tu cerewet skali. Aduh. Ini juga dari Frankfurt. "Merry Christmas, Om Utu deng Tanta Dora. Banyak yang sambunyi pa keluarga karna kata bahemat. Tako mo dapa serangan open house." Iya, semoga jo nyanda tutup pintu no. Nyanda. Iyo, dari Frankfurt. Ada le pa Utu? Iya, coba Dora. Oh, pa kita belum ada. Jadi, Utu, torang mo closing sabantar ini lagi lima, jam 8 torang so mo closing, kang. Iya. Karna ada torang. Nah ini, jadi capat-capat ba-WA kamari supaya capat mo baca. Selamat pagi, Baober, Kota Bitung aman and secerah. Utu Feng Dora Felvana. Apa ini? Apa itu de pe arti? Kita ndak mangarti. Pokoknya itu no dia ada ba-WA. Iya, ini ada dari Ibu Jane. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi. Tante Dora deng Om Utu. Semoga torang samua sehat-sehat memasuki torang pe hari Natal ampe dengan tahun baru. Semoga di tahun baru merupakan tahun berkat. Mari torang baku-baku bae samua, kang. Aman, Baober, terima kasih, dari Ibu Jane di Bitung. Oke. Selamat pagi. Pagi. Dari Lina. Selamat pagi, Baober. Pagi bae. Tanta Dora deng Om Utu, menghadapi Natal, mari jo torang dengan menghadapi ini dengan penuh sukacita. Amin. Jangan ketu dengan berfoya-foya. Lantaran kadang-kadang kalo torang so talalu banya babelanja, bulan Januari so memang bulan dukacita. Kiapa bilang bagitu? Lantaran ya so banya orang-orang badatang toki pintu. Tagi utang. Me biar kata makang brenebon deng babi utang, mar jang sampe kumang, so bulan Januari tahun 2026, banya yang batagi utang. Dari Ibu Lina. Januari de pe berkat-berkat laeng. Desember, Desember. Pokoknya nanti dong bilang nanti Desember, nanti Januari, nanti bacari ulang. Ada le kote satu ini, somo terakhir torang babaca di sini, kang, yang ada di WA. Selamat pagi, Baober, Tante Dora, deng Om Utu. Selamat menyambut Natal dan Tahun Baru. Nah, Natal dan Tahun Baru ini kita sambut dengan hati yang bersih, ada sukacita dan aman, damai semua. Amin. Makasih, Baober, ne, dari Keke Ondal, Tataaran 1 Tondano. Ini dari Erni. Selamat Natal dan Tahun Baru buat Tante Dora deng Om Utu dan semua pendengar pencinta Baober. Iya. Momen Natal selalu dinantikan. Terima kasih dari Tante Erni. Oke dah. Mar memang untuk H-2 jelang Natal ini dia so musti tetap torang mempersiapkan diri, bukan mempersiapkan diri baik dari kesehatan dan lain sebagainya, to, cuma torang le musti berhati-hati di mana pun torang mo bajalang, ada torang pe aktivitas di luar rumah, torang musti berhati-hati. Deng kalo mo bablanja, musti taru kira apa yang tu barang-barang da bawa. Iya. Nah, jangan sampe so bajalang kurang, aduh, mana ta pe plastik satu, kang? Aduh, da takurang satu ini untuk ta pe blanja, mana, eh? Bingo. Kage kurang kage so talapas di tampa horden, to? Iyo, atau so talapas di tampa spatu, saking de pe banya, so bingo. Mana mo pegang. Jadi, kalo ada plastik, de pe apa, de pe tas blanja agak sadiki basar, no kase satu jo. Isi samua. Kase satu supaya cuman satu tas ada pegang. Iyo, bagitu. Kadang-kadang kalo di pasar kan orang so bingung. So bingung, nintau. So banyak. Oh, bukan so cuma di pasar mau belanja torang pe bahan-bahan apa, atau sembilan bahan pokok atau apa. Juga kadang-kadang juga di mall-mall, di torang pe pakean-pakean. Iyo. Kadang-kadang so talupa. Iyo. Apa untuk masih ada? Kalo nyanda, torang somo apa, closing jo kang. Iya. Deng ko tu informasi katu untuk torang di tahun 25, terakhir ini hari, iyo, torang mo baisi acara Baober. Jadi menghadapi Natal, mari torang hadapi Natal itu dengan penuh sukacita. Sukacita. Ah, apalagi dengan tahun baru, toh. Jadi, kita dengan Utu, kang, Dora dengan Utu, iya, atas nama pimpinan LPP RRI Manado dan semua angkasawan, angkasawati, serta Dharma Wanita, tim Baober, Utu, iya, mengucapkan selamat Hari Natal 25 Desember 2025 dan selamat Tahun Baru 1 Januari 2026. Deng torang tim Baober serta seluruh kerabat kru yang bertugas selama satu tahun ini, kang, minta maaf kalo ada salah-salah kata, salah-salah bercerita, kang. Kalo ada gangguan-gangguan teknis sadiki, nah, torang minta maaf. Minta maaf. Jangan simpang di hati, Utu, kang. Deng semoga torang boleh mo bakudapa di tahun 2026. Ah, amin. Jaga, tentu musti jaga itu kesehatan, jaga itu ketentraman, jaga itu kedamaian. Kedamaian. Ah, iya. Rupa dorang bilang, damai di hati. Damai di hati. Ah, so musti ada itu, Dora. Itu musti ada, wajib. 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 Jadi, torang mohon diri, terima kasih samua. Terima kasih so basama-sama dengan torang di Baober selama satu tahun ini dia. Iya, betul. Terima kasih, selamat pagi dan dadah. Dadah.